समें ऐ, बच्चे बेचारे बठाइयै रक्खे दे न, थुआढ़ा बी पूरा ख्याल ऐ कि तुहानू जल्दी बेह्ला कीता जा ते तुस बी कोई अपना खेढां शेढां खेढो जाइयै। ते इस करियै 10 मिनट दे उस ध्यान गी रक्खियै कोई साहित्य डोगरी दा बड़ा विशाल इसलै समुंदर बनी चुके दा ऐ, ओह्दे च भक्ति भावना गी पूरी चाल्ली कन्नै दस्सी पाना में कोशिश करगा। साहित्य विधा दे राहें गल्ल करगा। पैह्ली गल्ल, पैह्लें ते जेह्ड़ी में कविता पढ़ी, एह्दे च गै तुस जिʼयां दिक्खा दे ओ, सुकराला, वैष्णो माता, शिव जी दे इत्थै किन्ने मंदर न, जम्मू गी मंदरें दा शैह्र आखेआ जंदा ऐ। ते किʼयां होई सकदा कि जित्थै इन्ने थाह्र न, उत्थै दे लोक भक्त नेईं होङन? एह् ते कदें बी नेईं होई सकदा। और साहित्य च ऊऐ रचेआ जंदा ऐ जो समाज च होंदा ऐ। इस करियै डोगरी साहित्य च ओह् लोकें दी जेह्ड़ी धार्मिक भावना, जम्मू दे इलाके दे लोकें दी, ओह् ओह्दे च साफ लभदी ऐ। अगर गल्ल अस कविता कोला शुरुआत करचै, लोक साहित्य कोलों, ते लोक साहित्य च साढ़े कोल अनसम भंडार ऐ, अनसम खजाना ऐ। ओह्दे च लोक गीत, लोक कथा, मुहावरे, खुआन, बुझारतां और खास करियै कल्चरल अकैडमी ने उंʼदा कंपाइलेशन कराइयै उʼनेंगी बुक फार्म च ओह् चीजां लेई आंदियां, जेह्दे कन्नै ओह् जेह्ड़ी साढ़ी विरासत ऐ, ओह् मुक्की निं जा। इस करियै लोक गीतें दे राहें अगर गल्ल करचै, ओह्दे च बड़े हारे ऐसे लोक गीत मिलदे न, जेह्दे च भक्ति भावना दे दर्शन होंदे न। जिʼयां माता दी भेंटा गै आखी लैओ, अस्सू दे ते कत्ते म्हीने दे नराते जेह्ड़े हर साल दो बारी बड़ी श्रद्धा कन्नै इत्थै मनाए जंदे न। माता दे दरबार जोतां जगदियां, शेरां वाली दे दरबार जोतां जगदियां, इस चाल्ली दे लोक गीत और लोक गीतें दे हर चाल्ली दे रूप, क्योंकि अगर में उसी पूरी डिटेल च जान लगा तां ओह् बड़ा बड्डा होई जाना। सिर्फ इक में दसदा जां कि लोक गीतें च भक्ति भाव दे बड़े हारे रूप साढ़े लभदे न। ओह्दे बाद अगर में आई जां फिर जेह्ड़ी 18मीं सदी च, जेह्दे च डोगरी दे कवि, जिंʼदी कविताएं दे जेह्ड़े पैह्लें ते अज्ञात कवि होए, जिंʼदा सानूं नांऽ पता नेईं पता, उंʼदी छुटपुट रचनां मिलदियां न, लेकिन ओह् कवि जिंʼदा साहित्य बाद चों रचेआ गेआ, कंपाइलेशन कताबें च उंʼदी कविता आइयां, उंʼदे च गंभीर राय, मानक चंद, रुद्र दत्त, फिर सारे इस चाल्ली दे नांऽ जेह्ड़े आखी लैओ काफी न। माया, मथरा दास, परमानंद अलमस्त, ब्रह्मानंद तीर्थ, रघुनाथ सिंह सम्याल, हरदत्त शर्मा, किशन स्मैलपुरी, जिंʼदी हून में कविता पढ़ी, मेहता मथरा दास, शंभूनाथ बगैरा दे नांऽ लैते जाई सकदे न। ब्रह्मानंद तीर्थ होर साढ़े डोगरी च ऐसे कवि होए, उʼनें अपना जिन्ना बी संपूर्ण साहित्य रचेआ, ओह् पूरे दा पूरा गै इस वेदांत दे गूढ़ विशे गी लेइयै रचेआ, जिसी समझना इन्ना सौखा नेईं ऐ। उंʼदा मकसद गै इʼयै हा, में इस वेदांत दे गूढ़ विशे गी आम लोकें, जनता जेह्ड़ी साढ़ी जम्मू दी भोली भाली जनता ऐ, ओह् दूई भाशा च उसगी जेह्ड़ा वेदांत समझ निं आना, इस करियै अपनी भाशा च में अज्ज की निं उʼनेंगी एह् वेदांत समझाया जा, जिʼयां ओह् अपने आखदे न, कोट, "भोले भाले प्हाड़ी लोकें लश्ट फश्ट निं जाता ऐ, ना छल छित्तर गंढी बनदे, सिद्धा चलना भाखा ऐ। एह् वेदांत ऐ रमजें भरेआ, घर घर पुन्न पढ़ाना सा, सूद सभाऊ जनता गित्तै सौखा पुन्न बनाना सा। एह् वेदांत सरल बनाया, जमफंदें दे हरने गी, इस देसै दे लोकें गित्तै भवसागर दे तरने गी।" उस वेदांत दे विशे गी अपनी डोगरी भाशा च इन्ने सरल तरीके कन्नै समझाया कि ओह् आम साढ़े जिʼयां जेह्ड़ा उसी नास्तिक ते नेईं आखो, पर पूरी चाल्ली ओह् आस्तिक बी नेईं ऐ, ना ते में मंदर जन्ना ते ना कोई साढ़े घर च इʼयै कोई परंपरा ऐ। लेकिन एह् निं ऐ कि अस प्रभु गी निं मनदे, जां जिसलै में विक्रम चौक दा जिसलै ओह् पुल टप्पना ते मेरी नजर बाह्वे आह्ली माता, उत्थै मत्था नेईं टकोंदा, ओह् अपने आप होंदा ऐ, क्योंकि साढ़े संस्कार ही गै इस करियै एह् इस चाल्ली दे। फिर ओह्दे बाद बड़े हारे कवियें अपनी कविता च एह् जेह्ड़ा भक्ति भाव सामनै लभदा ऐ, जिʼयां सुर्ग देस इक कविता ऐ किशन स्मैलपुरी हुंदी, "एह् देश सिवै दी भूमि ऐ, एह् देश सुखें दी भूमि ऐ, इत्थै कालका रसदी बसदी ऐ, इत्थै वैष्णो खेढदी हसदी ऐ, इस धरती गी सीस नवा अड़ेआ, सुर्गे दी गल्ल निं ला अड़ेआ।" इस धरती उप्पर इन्ने साढ़े विद्वान, इन्ने साढ़े जेह्ड़े महानायक दे बाबा जित्तो, दाता रणपत न, और वैष्णो माता, शिव जी दे किन्ने थाह्र, इस करियै जित्थै इन्ना खूबसूरत उस कुदरत ने इन्ने नियामतां बख्शी दियां न, उसी सुर्गा दी लोड़ निं ऐ, इत्थै गै सुर्ग ऐ, ते जम्मू गै सुर्ग ऐ, ते इस करियै ओह् सुर्गा दी गल्ल लाना गै निं चांह्दा। अलमस्त होर इस भक्ति भाव कोला होर उप्पर उट्ठियै होर उस अंदाज च आखदे न, जिस बेल्लै जेह्ड़ा भक्त ऐ, ओह् बड़ी प्रभु कन्नै बिल्कुल उस भक्ति च इन्ना लीन होई जंदा कि फिर ओह् प्रभु दी उस रंग च डुब्बेआ रौह्ना चांह्दा ऐ, ओह् निं चांह्दा कि में एह्दे थमां बक्ख होआं। अलमस्त होर केह् आखदे न, "मिगी होर पला, मिगी होर पला, मिगी होर पला साकी, कर बोतल पर बोतल खाली, नेईं बूंद जेह्ड़ा प्रभु दी भक्ति गी समझदा ऐ, ओह्दे पर पूरा विश्वास करदा ऐ। जिसलै भक्ति करनी ते ओह्दे किंचित मात्र बी कोई शक्क इस चाल्ली दा बिल्कुल मना च निं होना चाहिदा। फिर अपने आप गी समर्पित करी देओ उस प्रभु दे चरणें च, "मेरी पत्त तेरे हत्थ, रक्ख भामें नेईं रक्ख, जस ते कुजस सब तेरे हत्थ जोगिया।" फिर उस प्रभु गी सौंपी ओड़ो अपना आप। फिर जो हून थुआढ़ा बेड़ा तारना ऐ, केह् करना ऐ, ओह् फिर उस प्रभु दे हत्थ च ऐ। और एह् अवस्था भक्ति दी जिस बेल्लै चरम सीमा पर होंदी ऐ, फिर उसी दुनियादारी दे लालचे कन्नै, जाति पात कन्नै, इस चाल्ली कन्नै कोई बी कुसै चाल्ली दा बैर विरोध, कुसै चाल्ली दा मना च कोई बी बिल्कुल बी कोई शक शुबा निं रौंह्दा। ओह् बिल्कुल भक्ति च लीन होइयै केह् आखदा ऐ, "गौ गद्धो ब्राह्मण चूड़ा बी, मेरी नजरै इक समान होऐ, मेरी रीत प्रीत होऐ सांझी, इक नेहा धर्म अमान होऐ, कोई मारै कुट्टै गाल देऐ, अʼऊं कुसै दी मंदा बिंदा निं, मन साफ होऐ शीशे आंगू, चित्ता च बस्सना किंदा निं।" फिर उसी इस चीज दा फर्क गै निं पौंदा कि कोई उसी बुरा आखा दा, भला आखा दा ऐ, उस प्रभु दी भक्ति च गै रमे दा रौह्ना चांह्दा ऐ, ते ओह्दे च गै आनंद उसी मिलदा ऐ। भक्ति, एह् ते उस बेल्ले दी गल्ल ऐ जिस बेल्लै, हालांकि साढ़े डोगरी च उस चाल्ली दे काल निं रेह्, जिʼयां हिंदी च भक्ति काल जां संस्कृत च एड्डे-एड्डे ग्रंथ लिखे गे, लेकिन एह् निं ऐ कि बिल्कुल गै निं रचेआ गेआ जां उस चाल्ली दी गल्ल निं होई। बेशक्क ओह् अथाह् समुंदर नेईं होग, लेकिन ओह् जेह्ड़े सूटे फुटदे ना, सूटे कन्नै किन्ने बच्चे वाकफ होंदे? सिपा केह् होंदा ऐ? कोई सूटा शब्द कन्नै वाकफ ऐ? वाकफ ही नहीं है। ठीक ऐ, एह् ते मेरा सवाल ऐ, आप हमारा करवा से रहने दो। तो आज सूटा इक कुदरती स्रोत ऐ, पानी फुटदा ऐ, बड़ा निक्के लेवल च आखी लैओ, पानी इलाके च एह् चीज लभदी ऐ। आखने दा मतलब ऐ कि बेशक्क डोगरी भाशा च भक्ति भावना दा जेह्ड़ा रूप ऐ, ओह् कुतै टामा-टामा लभदा ऐ, लेकिन ओह्दे बाद ऐसियां कताबां, ऐसियां पोथियां बी छपियां जेह्ड़ी पूरी भक्ति भावना गी लेइयै रचियां गेइयां। में उंʼदे फटाफट नांऽ पढ़ी ओड़ङ। झुनक भक्ति गीत संग्रह परमानंद अलमस्त होरें लिखेआ, जोत जगै दिन-रातीं केहरि सिंह मधुकर होरें लिखेआ, मानस मोती भजन माला सीताराम सपोलिया होरें लिखी, अरदास संकलन प्रोफेसर रामनाथ शास्त्री ने संपादन कीता, भेंटावली श्री कालिका हिंदी ते डोगरी दा भेंट संग्रह ऐ, जोत जगै दरबार इंद्रजीत केसर होरें लिखेआ, भ्यागा दी खुशबू डोगरी भजन माला सीताराम सपोलिया ने लिखी। एह् बड़ी लम्मी लिस्ट ऐ, में अग्गें बधना। इʼयां गै डोगरी च महाकाव्य बी रचे गे, जेह्ड़े ओह् वाल्मीकि रामायण दे जां तुलसी रामायण दे जेह्ड़े पात्र हे, जेह्ड़े सारे भारतवर्ष च जिʼनेंगी नायक मन्नेआ जंदा, उʼनेंगी पूजेआ जंदा ऐ, उʼनें प्रसंगें गी लेइयै, उंʼदे च उʼनें नायकें गी लेइयै डोगरी च बी लिखेआ गेआ। शंभुनाथ हुंदी रामायण 1961 च, न्यांऽ ज्ञान सिंह पगोच हुंदा, जित्तो महाकाव्य 1985 च, जितेंद्र उधमपुरी होर जेह्ड़े कल आए दे हे, पद्मश्री जितेंद्र उधमपुरी हुंदा रचे दा, बाल रामायण श्याम दत्त पराग होर, महात्मा विदुर ज्ञान सिंह पगोच होर, गौरी भक्त श्री श्याम दत्त पराग होर, बेद्दन धरती दी प्रकाश प्रेमी होर, इंʼदे नांएं कन्नै गै तुहानू लग्गा दा कि ओह् जेह्ड़े पुराने पात्र जिʼनेंगी साढ़े इत्थै परमात्मा परमेश्वर मन्नेआ जंदा ऐ, वाल्मीकि रामायण ऐ जां उस चाल्ली दे जेह्ड़े महाभारत दे महात्मा विदुर जनेह् पात्र न, उʼनेंगी लेइयै बी रचेआ गेदा ऐ। उपन्यासें च साढ़े कोल इक गै उपन्यास ऐ ललदेद, जिंʼदा जिक्र इत्थै शायद होआ दा ऐ, टामा-टामा कुतै ना कुतै उंʼदी गल्ल जरूर आ दी ऐ। और ललदेद गै इक ऐसी भक्तन ऐ, अगर तुसें भक्ति गी समझना होऐ ते ललदेद दे चरित्र गी पूरी चाल्ली कन्नै समझने दी कोशिश करो, तुहानू आपूं पता चली जा भक्ति केह् होंदी ऐ। ललदेद कश्मीर दी आद कवित्री, जिंʼदे आपमुहारे मूंहां वाख फुटदे न, जेह्ड़े शिवै दी तपाश च पूरी उम्र भटकदी रेही, पूरी उम्र ऐसा हठ पकड़ेआ, ऐसी जिद्द पकड़ी। अगर भक्ति दे मार्ग च सफल होना ते इक जिद्दी होना पौना ऐ। हठ पकड़ना, एह् बच्चें आस्तै बी ऐ, अगर तुसें कोई जीवन च कुछ हासल करना ते तुहानू इक हठ पकड़ना पौना ऐ, ओह् अपने लक्ष्य आस्तै तुसें गी बी उन्नी मेहनत, उन्नी लगन कन्नै कुछ बी करगे ते ऐसा कुछ निं ऐ कि तुस उसी हासल नेईं करी सको। इʼयां गै लल ने अपने उस भक्ति राहें ओह्दे च किन्ने कश्ट-कसाले उʼनें झल्ले, लेकिन उस शिव गी पाइयै छड्डेआ। तुप्पी-तुप्पी हुट्टी गेई अʼऊं, बित्ता शा बद्ध लाया जोर, बंद द्वार दिक्खी चाऽ बधेआ, बेही गेई लल तक्क लाइयै होर। भक्ति जैसी लो निं कोई, लगन बराबर तीरथ केह्ड़ा, सच्चा रिश्ता शैंकर कन्नै, उंʼदे शा भौ खाना सुख ऐ। ठीक ऐ, एह् वेद राही होरें ललदेद उपन्यास डोगरी च रचेआ, जेह्ड़ा पूरा गै उस भक्ति भाव दी, उस अध्यात्म दी, उस पूरे ओह्दे दर्शन रूप तुहानू ओह्दे च होई सकदे ऐ। लल जनेह् भक्त न, जेह्दे राहें तुस भक्ति गी पूरी चाल्ली कन्नै समझी सकदे ओ। मता लिखे दा ऐ, लेकिन इʼयां गै डोगरी च बड़े हारे नाटक न जेह्ड़े में पैह्लें जिʼयां आखेआ, बड़े हारे साढ़े इत्थै महान नायक जित्तो होई गे, दाता रणपत होई गे। नाटकें च संख्या बड़ी ज्यादा ऐ। ते खीर च में समें दा ध्यान रखदे होई अपनी गल्ल मकाना चाहंग। अʼऊं केह् ऐ ते तूं केह् ऐ? अʼऊं केह् ऐ ते तूं केह् ऐ? जे इन्नी गल्ल समझोई जंदी, में-में अंदर तूं होंदा, तूं-तूं बिच में समोई जंदी। शुक्रिया, धन्नवाद। जामें रस कछु होत है, ताहि पहत कब हो।